Indittun 2 kilometer bele ikkunu lake. Ei iyan goda nene di huluk age. Indi goda, undi ek goda. Undi restaurant agon. Indi bangedi jatte olode Delhi, indi Chandigarh. Iyan olode neher. Te indi neher hoide ai iyani. Mane Punjab, Haryana, Rajasthanot sangadi guri. Punjab, Haryana bej guri thodi ai iyani. Birat dangor dangor mane nal. Nalot mane pani nejanne ai, bui guribar. Iyan murti baney toyon, honna obak hore igun. Freedom fighter obak na honna obak hijeni, murti baney toyon indi. Te ibe olode fast food center. Ei lake, goda hene bahut gaj. Te iyan olode boating center. Ondoro mai time pass guriba, or indi Bharat flag. Te ibe ekko restaurant, dangor dangor. Time pass guribar. Iye hi dub obo nahi dub? Iye sode. Adi ari jatte. Restaurant olode ana bidiredi degede indi. Thik age, je ek prokar park ai, lake. Time pass guri pare, not bad, seta harap noi. Thik thak age. Ikko durso elode, durso. More dekke yo mane. Mone hoi camera an nigilangor, udu guri mane duppi mane. Ui, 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 aro nigilli. Nigilli, sang, sang, camera an zoom guri sang. Hoi, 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 hoi. Oi, ACB degotte noi? ACB olode durso. ACB durso, durso. Wah, te refreshment, ekka gom lager je. Mo burire ebo nai bijor ucchong, tar bile alsi gorer bol bucchi. Ega gaichchonge mui. Dol age, harap noi. Bahut dol age. Te pek, ui obo sob bandor, bandor dur bek se pai. Thik age, motamoti dol age. Time pass guribar. Ar ekkena renovation dorkar age, ekka hajor hajor age, hoiekkan jagat dol age, hintu manuj hom. Parking guribar hobedor jaga age, ui ar ekkan gari ecchon, maje maje manuj ejonni ai.